Pak'ab'ox, ch'amik inte' k'ajpesyaj tama uk'ab'a' e Morwar Ojroner Ch'orti' twa' e K'ulb'il Yol Twitz Paxil. Ajk'in ira war kawarajse inkojt pak'ab', inkojt ixik xe' o'b'na ak'opma tama e morwar Tajte', k'ani kojron takar twa' a'ryo'n tuk'a e patna'r xe' uche y jayte' jab'ix war apatna taka e pak'ab'ob', taka e ixiktak xe' akuxwan uch'urkab'ob' o uchuchwob' kocha kawa're tama kawojroner. Inb'utz, ch'ajb'e'yx ke' ne't awajk'o'n e jam ira twa' kojron jam ira. B'ajxan, tuk'a ak'ab'a'? Matilde Díaz. Jayte' jab' akojko ne't? Ne'n inkojko 68. Tuk'a patna'r xe' ache ne't tama amorwar tara? Pues ne'n ta nimorwar tara inche atender e ixiktak xe' warob' embarazada. Y nitiempo inwajk'u cuando ja'xob' war uyajk'ob' luz. Agora, cuando no, ma'chi, inche tantear que ma'chob', no, inche trasladar ta hospital Chiquimula. Jayte' jab'ix ak'eche war ipatna ne't kochwa' ajk'ob' tama e morwarob' ira? Pues ne'n como 43 años que solo war inxana permanente. Tuk'ix morwar awarajse? Ne'n inxin yaja' tara, este tara barrio San Francisco, Suchiquer Centro, Oratorio y Guapinol, Despoblado Oquén, Lajas Oquén y Guareruche. Ma'chi innata o porque inche servir kaxa bueno, este tara ma'chi innata, pero siempre ne'n inchob' servir. Ayo'pa usajke'nob' ta nyo'tot, ne'n delante, ja'xob' atrás ta nipat. Jay yeb'e jaja'r, pues b'an twa' inxin. Ajá. Lo que necesita es material, no, lo que kache usar algún foco, porque mero kaxin ta inksib'aner. Jaykojt maxtakix ak'opi a lo largo tama e patna'r xe' war ache? Ne'n ayi'x más, ayi'x quizás como 400, porque ne'n war lo que era ink'opi mayantob', ink'opyob', y ne'n war inchob' servir siempre. Usajke'nob', ne'n war inchob' servir siempre. Inb'utz uyub'na'r, kanata ub'an ke' ayan e tejromtak, e ijch'oktak xe' ak'opyob' cuando chuchob'to, cuando kuxpo'b'to, jori era war u Era ne'n war inchob' servir siempre. War inwajk'ob' niservicio siempre, kocha usajke'nob', mera inche negar nib'a. Chi utakre't ne't twa' ache e patna'r ira? Pues lo que utakre'n ne'n niDios es, porque ma'x fácil. Jay ma'chi katru kak'ajti ke' Dios, ma'chi yon por capaz. Y ayan inte' institución, este, kocha centro salud, upejke'nob', kaxin ta capacitación. K'ani uyub'yob' kocha kawajk'u kacomentario. Y a cada comentario lo que war kawajk'u siempre apoyado umenerob'. Kochwa' utakro'xob' yaja' e pak'ab'ob' xe' apatno'b' tama uyototir e tz'akoner? Pues a veces cuando yaja' quizás tienen voluntad, uyajk'onob' yaja' yer 10 pesos twa' kapasaje, el único. Y cuando matuk'a, pues siempre uk'an ta cobrano kocha watob'. Matuk'a e tojma'r tama e patna'r xe' ixan? Matuk'a, matuk'a, eso sí, wa'ryo'x que matuk'a, porque no, siempre cuando kaxin ta algún morwar, che, no, que puro gratis war kaxana, voluntariamente. Ayanka e tojma'r o k'ajma'r xe' ache taka Kawinkirar b'ajxan ke' ilok'oy? Ayan. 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 Kochwa' ache'npa? Pues, antes que mera kaxin kawaran e paciente, primer lugar katz'aj inte' yer kak'ajk'. Inte' yaja' yer bamba, Katu' Virgen, twa' ja'x uyajk'o'n kafuerza, uyajk'u ufuerza e pak'ab'ob' lo que war kaxana kawira. Ne'n usajke'nob'. Pues en cada momento, anchera cinco echer nimener para darles. Y jayte' maxtak ak'opi kocheja a cada jab', inte' aproximado, jayte' maxtak o jayte'? Y año numuy ink'opi como 45. 45. 45. Solo tama e jab' 2022? Solo tama e jab', ajá. Y lo que axin era tama e winalob' xe' tama e 2023, jaykojtix ak'opi? Este, mera ayi'x cuatro. Cuatro. Cuatro y ayan cinco twa' al'o. Y cinco. Y no solo, hasta casi ayan, ayan. Ya que mera wi ariano, pia kocha aproximada de 4 meses ma'chito, solamente de 6 meses a 7 meses, era ix kache control. Ira ja'x inte' ojroner twa' e Morwar Ojroner Ch'orti' twa' e K'ulb'il Yol Twitz Paxil.